होरमारिन जय धरम। तो अक्कुन एरा लगदत का नाम है कि फग्गु परब अंड़सा लगी और फग्गु ही बाद है कि ख़द्दी मनो। और ये फग्गु है, ये नम्है साल ता अंतिम महीना हिके, लास्ट महीना हिके। और इकर बाद है कि नम्है नया साल अरगो कालो, चैत नम्है साल ता नया साल हिके। और आदिम नम्है नया साल जेकि धूमधाम ती नाम स्वागत नंदत ख़द्दी ही रूप नू। और ई मौसम अइसन मौसम हिके, जे कि है कि गोट्टा राजी नू, गोट्टा दुनिया नू है कि मन्ने मास है कि अपन अतख़न है जे कि या टिड़ई, यानी कि पतझड़ ही मौसम मनी। और पतझड़ मनते ही ये नया फूल पतई है कि डाड़ा नू बरई। और ये जे मौसम बसंत बहार बा, चाहे ये सौंदर्य ही रूप बा, कि अक्कुन अकय सुंदर इथरी दुनिया। मन मास हरा भरा जे नया नया पतई बरचकी रई, नई नवेली बहुत ही सुंदर लग्गी। तो अन्ने बेसे उल्ला नू है कि नम्है जे ख़द्दी परब बरई, फग्गु जैसे ही मुंजरी, चैत ही पहला उल्ला तिम, प्रथमा द्वितीया तिम नम्है ख़द्दी ही शुरुआत मनी काली। वैसे तो बैसाख ख़द्दी है कि नाम जादे मनाबअदत, हालांकि चैत महीना नुम ख़द्दी ही परब ही शुरुआत मनी काली। तो बहुत पद्दा ख़ोप्पा नू अक्कुन हूँ फग्गु ख़ोख़ा चैती नुम हूँ, प्रथम चैत नुम हूँ ख़द्दी चालू मनी काली। तो ख़द्दी अंड़सना ही चाँड़े नू एन अक्कुन ओन्टे ख़द्दी डंडी पाड़ा गे बेद्दा लगदन। तो मेनके ख़द्दी डंडी एकासे रई। तो लेगा ख़द्दी डंडी। ई चैनुम चैनुम नैगा यो भला, आ बेलर लेखा बेंजेराला। गदय भला बेलर लेखा बेंजेराला। गदय। ई चैनुम चैनुम नैगा यो भला, आ बेलर लेखा बेंजेराला। गदय भला गोलर लेखा बेंजेराला गदय। तो ख़द्दी नू नम्है है कि नैगस ही बहुत महत्व रई। और अदिनुम आसिम नम्है बेलस हिकदस, आदिम आसिम नम्है है कि पद्दा ख़ोप्पन चलाबअने वाला हिकदस। सेहे ले ख़द्दी परब नू है कि बेलस यानी कि नम्है नैगस और ये जे पद्दा ही अगुवा हिकदस, आस पद्दा ख़ोप्पन समटदस कि उइदस, औंगे आसिन नाम बहुत मानदत। तो आस मइय्याँ मी डंडी रई। ई चैनुम चैनुम नैगा यो भला बेलर लेखा बेंजेराला। गदय भला गोलर लेखा बेंजेराला। गदय। ई चैनुम चैनुम नैगा यो भला, आ गोलर लेखा बेंजेराला। गदय भला गोलर लेखा बेंजेराला। गदय। ई ख़द्दी पैरी नैगा यो भला, आ गोलर लेखा बेंजेराला। गदय भला बेलर लेखा बेंजेराला। गदय। ई ख़द्दी पैरी नैगा यो भला गोलर लेखा बेंजेराला। गदय भला गोलर लेखा बेंजेराला गदय। तो ख़द्दी नू है कि नम्है नैगासिन, नम्है बेलासिन है कि बहुत स्वागत नंदत। आसिन नाम है कि चेड़दत कि एड़पा चाला टोंका ती है कि एड़पा उन्दरदत। तो आसी महत्व नम्है राजी नू, कुँड़ुख़ राजी नू बहुत ही महत्व रई। अदी ही संबंध नू है जे डंडी हुरमी गुसन पाड़नर, अदिनुम पाड़कन चिच्चकन। तो ई वीडियोन एरा गे निमन बहुत बहुत धन्यवाद।